Está grabando. No se ría, tío. Está grabando ya. Ten cuidado. Ya, pues, está grabando, ¿eh? No, apaga. Lo que quieras, lo que quieras, lo que quieras. Ah, bueno, para, no.